Dise latste Wäakj, doa haud ekj de Jeläajenheit en een Jeschaft nenn to gonen, wua dee aule Sorten Stoff oppjestalt hauden to vekjeepen. Dee hauden dise Sied voll, dee hauden jane Sied voll, un daut wia eefach oppjestalt, daut wan de Menschen nenkjeemen, de Kunden nenkjeemen, daut et sull schmock loten fa de Menschen toom aules beseenen. Daut sull een Jetrakj sennen, daut Menschen wudden wellen nenkomen, dee wudden sikj wellen daut aules kjeepen. Un daut leet eefach sea schmock. Oba ekj haud uk noch de Jeläajenheit en de hinjaschte Stow nenn to gonen, en de Packkauma nenn, un doa wia daut veprellt. Daut wia sea onriemsch, daut wia nich trajchtjeriemt, un ekj wunda, woo kunn daut doonen? Oba de Werkjlichkjeit es, daut gaunze Jeschaft wia oppjestalt, daut de Kunden sullen daut seenen, waut doa schmock leet un waut doa auntrakjen wudd. Un weetst waut, dit es waut ekj un du uk foaken doonen. Wie läwen ons Läwen foaken soo, daut aundre Menschen ons sellen seenen. Wie läwen soo, daut Menschen ons sellen aunnämen. Wie läwen soo, daut wie wellen een Jetrakj sennen to aundre Menschen, daut dee ons sellen jlikjen. Oba de Werkjlichkjeit es, foaken mott wie mea wäajen doamet aun. De Bibel sajcht eefach en 1. Samuel Kapitel 16, Varsch 7: De Herr recht nich soo aus de Mensch deit. Een Mensch sitt, woo eena von buten lat, oba de Herr kjikjt no daut Hoat. Aulsoo, wie läwen ons Läwen foaken soo, daut Menschen ons sellen jlikjen, daut sull schmock loten fa Menschen. Oba de Herr, dee kjikjt werkjlich no ons Hoat. Hee kjikjt, waut doa bennen es. En aundre Wieed jesajcht, hee kjikjt nich bloos woo de Stow von buten lat, wua de Menschen kjennen komen kjikjen, oba hee kjikjt uk noch en de Packkauma nenn, seenen, woo daut doa lat. Soo, ekj well die Moot toospräakjen. Wan du dien Läwen derchjeist, sie nich sea bekjemmat om, waut aundre Menschen von die denkjen woaren. Oba moak secha, daut du soo läwen deist, daut du met een opprechtet Hoat kaust, daut de Herr en aule Winkels en dien Läwen nenkjikjen kaun un du die woascht frie feelen doaräwa. Ekj sie Henry Redekop fa de Korte Aundachten.